Wenna ur yufin, wenna ur yufin ma ɣas ifi wenna di trun nasi nas. Ayagi? Wa zriɣ kurṭum tcawniya, muḥemmadiya, tiṭwaniya, nṣ nṣ, kḥla. Wa mani ka stltki? At ur d-ddiɣ ad tqehwax nekk. Ddiɣ-d ad xedmeɣ. Ay, hay, hay, ur ak xedmeɣ nekk, ad txedmeḍ ki. Si Ḥasan? Ad ddiɣ ad ixes skičinu? A weddi, Allah yehdik, mustawa ad zud kizud mid. Iwa tmullin waya? Bu- Bumya. U taṭerrec s gma-tneɣ. Racid. Bumya. Berrek, merḥba bik darneɣ ɣ ammas n uɣawas n Rrzu. Ttwarɣ-ak a Bumya, sin idamya, sin skičat. Netta tamezwarut. Berrek, merḥba bik darneɣ ɣ ammas n lqehwa Inazul. Cḥal-aya-d llan ɛezzen ɣif-neɣ ineybawen. La neṭṭefraḥ i uneybi. Awd ineybawen la ṭṭefraḥ nna ad ɣur-sen neddu. Mur da ttafan ad ɣur-x zdeɣ, nezdeɣ ɣur-sen. Illa yukk uneybi, illa cikkat ar tennaɣ d bu tḥanut, yur da temsawal d bu lekra, yur da jdid trara i ugezzar ssalam. Aneybi-ya d isem nns aṣemmiḍ. Midden la ɣur-sen izezruy cehrayen, 3 chur, nekkni din n tmazirt la ɣur-x izezruy 9 chur, am tmeẓurt. Ur da iteddu ar dax iskmumec kul, allur da tisin d lɛil n 7 snin s yibu 70 ɛam, kulci icrem. Tella yiwet n nanna tkmumec s tusert, izayd usemmiḍ, ur da tntakz ɣas mec tnesqerreb ɣer lɛafit. Yaɣ-tt ca yiwet n lmert meskint, neddu s zzerya-s. Nɣal is da diyis naf sskeṛ neɣ tisent, imil yufa-n diyis uḍbib ayris. Inna-yax: "Aha, id bnadem aya mad tlaja?" Inna-yas: "Max, hat nanna." Inna-yax: "Hat-in ufiɣ-as atfel i yidmar. Dɣi nekkin aḍbib ay ix, ur da ɛeddlex tlajat, wa inna-yaw dlat-as ṭirmus ṭaɛ Allah, neɣ d kkesat-as lpriz." Ḥnini meskin awd netta, nufa-n tislit tira-t i lkukuṭ. Nenna-yas: "Mah, ma miya?" Tenna-yax: "A weddi, ufiɣ-t ikmumec i tsamert, i teltar zzit, ikmumec i uqebbu ɣer lxid takurdast, tessemras cwi n lɛeds." Netta izayd cwi, ar as-d-itedza. Inna-s: "A yelli, qqen taxbut-nna n tceffart, la zis i d-tekka usemmiḍ. Tzayd ca ikecciḍen." Lɛeds inwa, d Ḥnini isul, ta irezzu ikecciḍen. Ur issin meskin isyan 2000 i uqendar. A Ḥnini, hat-in iɛbanen xaydan sɣus. Ur da xdiṭ tawḍ uneddu, ar d-neqqim ɣas ccur. Wenna xyanna inta ittini isnṣif, d netta asemmiḍ aɣ-ten-isnser. Ɛqel ɣas yukk useggas, qḍan-aɣ ikecciḍen s iddu janbir. Nebdu ar nerraz lmaryu d-is ddarin ad isnreɣ. Cwi ur aɣ-qḍin ca, nzayd s ssrajm d lbiban. Yiwḍ unebdu, nzzenz taddart bara nsɣ ikecciḍen ɣer imal. Ur iɛeṭṭir lḥal, iɛayd-d uneybi-nneɣ ibda s awal. Tanmirt, tanmirt i gma-tneɣ. Racid si Bumya. Si Racid, kunni illa darun unẓar, aṣemmiḍ, tlj, adfel. Aya, a Si Ḥasan. Wa ḥemdat wa Ṛebbi, tcekr ma s-ixsa, wa tcnu s ṣṣeḥra tẓert, 12 cher, lhif, lḥem, lɛfit iḥbir. Ya tsaɛa illa unẓar, ṣafi. Yiwet n tasaɛt n unẓar. Ṣafi. Ur nekkni yiwet n tasaɛt n tafuct. Nḥemd i Ṛebbi, ncekr-as tawt. Lḥemdullah, lḥemdullah. Si Racid, atini skit wis sin. Berrek, merḥba bik. Tuqura-w nniɣ, beḥra i d-iwḍeɣ. Ddiɣ safreɣ. Lmert-inu tamezwarut tayayt ad tt-safreɣ. Ur ǧǧin zriɣ lkar unt. La teddux ar diri xadni lkar, ixeb naqes. Da yessexlaɛen lgrisunat. Ɣas ttaweḍ ɣer lmuḥeṭṭa, ɛeṭṭer nac 16. Ca yira ad ac-yasi ṣṣak, ca yira ad ac-yasi anna ɣur-c illan, ca yira k-yasi s tamunt n cakir ɣer lkar. Ɣas lmert-a dɣi lli rix ad ɣur-un d-ddux, izri-yi lkar. Iɛeṭṭer-id yukk lgrisun, inna-yi: ɣur-c yukk lḥel. Ad t-id Merrakc, Taza, Ddar Lbiḍa, Mknas, a n-tafeḍ lkar direct ɣer Warzazat. Nniɣ-as mačči d tawriqt ay trid ad itebbid, ɛni x lkar ay trid ad itezziz? Wa inni mani-t beɛda, inna-yi hut ayen, isem-nnes sariɛ, tareggimt. Nniɣ-as wayli. Nniɣ-as iwa xeṣṣa ad tqellebx beɛda, ad raɛeɣ, ad as-ix la visite technique. Ddux, afex-n rrwayd mḥant. Mc ira ad ibedd itayt yalin, ixeṣṣa ad ifrana s treclawt. Yiwet n rrwiḍa tcawd m ɣer ssiḥel, yiwet la traɛ ɣer tqajwin. Nniɣ-as, istḥeqq-ad lkar ad ax-nni ssiweḍ ɣer Rrbaṭ, mad ira ad iddu ad iyi laksiḍa iɛayd. Inna-yi: Ni mc trid ad tnid. Netta isxuzzer diyi, aɣulx zeɛmx nix. Afx-t-in iɛemmer. Nnix labas, am nekk am wid nna-yi-d izwur. Yali-d ccifur, ya marc, ar ittri-yi lkar. Wwten bedden kull winna gnin, beddex awd nekk, nniɣ is nqleb qbel ad ya marc. Lmuhim, netta iḥerrec lkar bzen kull. Qqimeɣ ɣas nekk, yaki-yi-d lḥal, bbiɣ tawriqt ur iɛdil ad tt-nfarx. Muneɣ ɣas nekkin d ccifur d legrisun. Iwa netta nebɛed iɣerman, iwwet isexf-as lkar, ar as-ggarr aman, s ddreɛ as-d-ifafa. Netta ya amarc, neddu ɛawd, sir ɛla Allah, netta iteddu cwi ibedd, alin-d 17. Iddu cwi ibedd, alin-d 14. Alli yuyer mag beddan mag qqiman. Ca issuli-d lqerd. Ca issuli-d ifullusen, ca ira d-issali tafunast ɣas ur tujjin. Cwi ibdu yukk ar itferran tiilay. Teccar rriḥt, inqleb wanli-nu, ccix d ineɣmisen n telfaza, ɛadad lqetla 740. Nniɣ xas ad ncemmel 700. Cehdex, rah dɣi fiha lmut, innex. Alli ar inzzel yukk, nniɣ-t id Ɛezrayen, baris nemmut. Inna-yi: Kker, hat-in niwḍ. Netta beddix, afx-n lmeska tenḍi asrawl. Rix ad d-ffeɣ, ifel-iyi rrusul taqebbut. Swal ayen idammen, zrix-n ṣṣak. Ad ken-iɛawen Rebbi, ddix ad t-id-awi. Tanemmirt, tanemmirt i gma-tneɣ Racid. Iban gituna wlidi. Txeddem taxeṭṭaft, txeddem lkiran n muḥalis. Kulci, kulci, sbeɛ ṣnayeɛ. U rrzeq ḍayeɛ. U rrzeq ḍayeɛ. Awa, ya Rebbi ssalama, ixsa bnadem ifel lxaṭer, ɣammas iɣer-as, acku la dar-nneɣ tuget n midden lli iftan ɣar ɣikan, tudert n tefta ɣar ɣikan, ad ḍalb i Rebbi ssalama. Gma-tneɣ Racid, ar k bahra nsnimir, u taṭerrec gma-tneɣ Racid, ɣammas n Bumya. Bumya! Tanemmirt-nwen, aytma, isetma, imannayen, timannayin n telfaza tamaziɣt, ar azekka, ixtinna Rebbi, ɣ uɣawas n Rrezu.